Il est de coutume pour les matahiapo des trois communes de Raʻiātea, Uturoa, Taputapuātea et Tumaraʻa, de se rencontrer lors d'une journée qui leur est dédiée une fois l'an. Cette année, c'est sur le beau site au sable blanc Te Maruao à Tumaraʻa que nos chers parents se sont rassemblés pour ce temps de partage et de réjouissance autour d'un bon repas traditionnel. L'occasion de se voir, se parler, chanter ensemble et s'amuser au travers des différents ateliers mis en place autour d'un thème choisi. Cette année, c'est la parole et l'éducation qui ont été mises en avant. Une question qui a éveillé les consciences : où en sommes-nous aujourd'hui dans la transmission de nos savoirs ancestraux aux futures générations ? Ce savoir qui est le fondement même d'une culture et d'une langue vivante. C'est avec beaucoup de joie qu'élus et organisateurs ont pu apprécier ces moments riches en émotions. La fête des personnes âgées, c'est le 1er octobre. Mais nous, on prend toujours en avant sur l'organisation. L'association des Matahiapo, présidée par Te Tofale Louise, grâce à eux qu'on a pu, pour soutenir l'action avec la commune de Tumaraʻa. Mais sinon, chacun a mis la main dans la pâte, comme on dit. En tant qu'organisateur et animateur de la journée, je suis content. Je suis ébloui de les voir rire, de les voir chanter, de les voir danser. Bon, par rapport au thème que j'ai donné sur la parole et l'éducation, où c'est leur place aujourd'hui. Bon, aujourd'hui, ben, ces matahiapo-là ont remis en place leur avenir, hein, suivant ce qu'ils ont vécu et aujourd'hui, la différence entre la nouvelle génération. Bien que cette occasion n'ait pu rassembler plus de matahiapo des Raromataʻi, ceux qui étaient présents ont pu profiter de ces moments uniques. Une joie aussi pour la commune de Tumaraʻa de les recevoir chez eux. I roto i te parau nō te matahiapo, hōʻē terā parau faufaʻa roa i te oraraʻa ʻutuāfare. Nō te mea ʻeiaha tātou e haʻamoʻe, te metua terā i pū mai ia tātou i teie nei ao, nō reira e haʻamanaʻo ʻoia hoʻi teie mau matahiapo, tō rātou parau. Nō te mea ē, ʻua moʻe anaʻe atu rātou, ʻua ʻore tō rātou parau. Nō reira, ʻia faʻaʻite faʻahou te parau o te matahiapo. Te ʻōroʻa faʻatupu nō te mau matahiapo, nō te mea i roto i te mau matahiti atoʻa, tē faʻahaʻamanaʻohia nei te parau o te mau matahiapo atoʻa, nō te taone ia. E teie mahana, ʻua hinaʻaro mātou e faʻatupu, nō te mea i roto i te faʻanahoraʻa, e mea pinepine paʻi e roaʻa mātou i te faʻanahoraʻa i te Raromataʻi. ʻA teie mahana, tē vai nei te tahi mau ʻoire tei fifi atu, ʻo tei hoʻi ia parau. ʻUa haʻamau rā mātou i Tumaraʻa nei, ʻia tupu hoʻi terā fārereiraʻa i roto i nā ʻoire e toru atoʻa rā e vai nei i Raʻiātea nei. I roto i te mau matahiapo nō teie mahana, nehenehe e parau ʻo tei ʻaraʻi terā faito i tae mai i tō te rururaʻa, terā faito 70, 70 tiʻahapa. Matahiapo. Invités pour l'occasion, plus d'une cinquantaine de matahiapo de Taputapuātea ont répondu présent à l'invitation. Teie nei ʻua ora, ʻua ora mātou e te mau matahiapo, ʻua rave roa hoʻi ā Taputapuātea i teie mahana, 50 matahiapo, e ʻāmui atu i Tumaraʻa, māuruuru rā i te faʻanahoraʻa Tumaraʻa. ʻUa faʻaʻite te mau matahiapo nō Taputapuātea, tō mātou ʻaravihi, tō mātou ʻite, te tahi mau faufaʻa nō roto mai i te mau tupuna. Nā roto mai i te faʻanahoraʻa a te rauti nō Tumaraʻa, a Guillaume, auē te ʻoaʻoa. I te mau hīmene, te mau piri, te mau pātautau, māuruuru maitaʻi, e tae noa atu i tā mātou māʻa. Māuruuru maitaʻi i terā tāvana Cyril. ʻŌna tei fāriʻi e i ʻō e tupu e te rururaʻa te mau matahiapo. E tāpiti te tiʻa mai, nō tāvana Cyril, e tae noa atu i te mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Māuruuru atoʻa i Uturoa, hope mātou te ʻoaʻoa i teie mahana tāʻatoʻa. Terā nō te tahi mau manaʻo rarahi, māuruuru. La journée s'est clôturée dans l'après-midi. Les matahiapo des Raromataʻi se sont donné rendez-vous l'an prochain pour une autre rencontre aussi belle que celle-ci. Pas trop forte, elle est partie, tant pis, tant pis, tant pis. Elle est partie, tout